Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, banndiraaɓe yeeɓooɓe ne Ayawo Full TV, caggal nde njettuɗen Bajiriiji ɗo waɗa baɗo laato julɗe nde bajjo Quraysiyankooɓe timmoɗo annabaaɓe Njool Makka. En njarni kala yeeɓooɓe ne Ayawo Full TV ɗo ɓe mbaawi wonde e jookli winndere nde kala. Hannde noon, ene wayno so tawii wonde mberliɗen ko gubbol, en njaggi haa jooni liwooɗi, so en mbelaama mbiyen. Ɓe nganndanɗaa hoore maa ko ndaananeeɓe ɗiɗo. Mbaɗi haa jooni marqué empreinte mumen e nder renndo fulɓe fof nde fotiri. Kono noon kadi eɗen nganndi neɗɗo eɓɓat kono ko geno haajata. Eɓɓaango ngo noon ko cuusal haa jooni waawi ɗum waɗde. Cuusal ngal noon jogii ɗum ko gorko jontaaɗo, jonaaɗo hoore mum, baawɗo ko waɗata ko, kumpitiiɗo ko waɗata ko, te so waɗi filtondirat haa jooni winndere. On woni Mohamed Lamine Big Baba. Big Baba noon eɗen nganndi wonaa gulet, sabu ɗum baɗɗo ambassadeur renndo ngo fof ari nootiti, gila e fulɓe haa e safalɓe. Kamɓe fof ɓe ngari ɓe nootiti no haanirta ni henna. Kono noon fulɓe ne keewi de waɗi watti koye wawre jeyaa. So tawii huunde juuti, Allah ne welaa kono goonga ne tawaa. Ɗum noon haadi ko kanko bismoto, kadi koye nder nokku makko ngonɗen, en ndokkat mo o salmina renndo ngo, kadi o waawa bismaade giɗo makko, sehil makko, Yero Sow. Big Baba, ça va? Ça va, Abdou? Ne nguurɗaa? Wallahi, alhamdulillah. Kora fof timo ne moƴƴi? Seeɗa, fof tim seeɗa. D'accord, min ngari, min njaɓɓaama ne haanirta ni henna, kadi gila min ngari fewde jooni ko teddungal. Nde tawnoo fulɓe ne keewi wiide teddungal daasetaake rondete, so tawii neɗɗo waɗaniima moƴƴere, e gooto fof ene haalana baɗan ɗum moƴƴere. So tawii aan ne a seettaaki nde ɗoon moƴƴere nde waɗan ma, hay sinno a woofaani Allah a luundiima ɓamtaare. E ɗum noon ka tedduɗo, kadi a holli min teddungal ne haanirta ni henna, kono kadi hanki mohoma ha waɗi falere moƴƴiima. Holno njiiruɗaa spectacle o hanki? Spectacle o, bon, rewi laawol. Par rapport e minen artiste uji, ɗo pannomi ɗum ɗo vraiment ko ɗoon tigi, noon tigi ɓe mbaɗiri ɗum. En plus, joginoomi tan ko souci gooto, est-ce que arɓe ɓe, déplacé ɓe ɓe, ma ɓe mbelto. C'était ça mon souci, ko ɗum ɓurno stress de mi seeɗa. Et Dieu merci, ɓe mbeltiima. Waktu o ne famɗuno seeɗa, mais min mbaddi heen quand même 2 heures de temps pour kam weltinde ɓe. Neɗɗo ne wona naalanke, jogoo talent, tawa alaa cuusal ngal Big Baba jogii ngal. Holko duusi Big Baba e waawde waɗde spectacle uji poɗɗi hono ni heen ɗo heen e nder Mauritanie, plus particulièrement tigi rigi haa jooni e nder laamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott? Bon, cuusal ngal, mbeɗa sikki koko ɓooya e am tan. Je suis quelqu'un qui ose, qui cherche loin, mais très patient. Mi kadi, ko mi diisnotooɗo sehilaaɓe toujours. Est-ce que sen mbaɗi ɗum ma wonno wayi? Est-ce que en mbatta? Tu vois? Mais so kamɓe, mes potes walla mes proches, so mi wiiɓe, est-ce que en mbatta? Ɓe nganndi déjà ko mi mbaɗoowo. Koko pari. Koko pari. Des fois, dépense uji ɓe miijo. Des fois, mi wiyat noon to on instant, y a rien. Mais avec ça, Allah waɗa heen suturu. Kala ko mbaawmi waɗde noon, kala ko mbaawmi waɗde e adunam, mi wona keɓotooɗo ɗum ko juuti. Mais ne waawi to mbeɗa vise ɗum, mbeɗa oppi ɗum ɗoon, mais mi finat tan wiye yonti. Kala nde njaltiɗa taw ko gasi. Exactement. Noon tigi rigi, a fawa ɗoon feɗenu ma, pawen e njool yongo yawta sara lay sajaade, ne kem wiide ni. Woni giɗo ma, sehil ma, Yero Sow. Mboɗo waawnoo naamndaade Big relation mon, kono noon j'aimerais bien ko mi naamndo ma aan Yero. Ɗum noon caggal nde calminɗa banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Full TV, nde tawnoo fulɓe ne keewi wiide maayo wona keerol. Ɗum noon ça confirme DJ Dou, on mo ngannduɗaa on ma kañum woni grand frère mum Yero Sow. Ɗo heen e nder Nouakchott tawnoo ko e nder galle Big Baba. Machallah, en calmini banndiraaɓe e sehilaaɓe, en calmini encore une fois sehilaaɓe e banndiraaɓe. E kala to ɓii pullo waali, ou bien kala admirateur ko min mbaɗata ko e to jeyaa fof e ɗemngal mum, min calminii mo no feewi, min njuuriima mo aussi no feewi, no feewi. Ko adii fof mi jaarnete aan parce que aɗa waawnoo wiide aussi ko chaîne ma jogiɗaa. Tu es le PDG de Titonde TV. Malgré tout a ari pour addude soutien ma. So mi wi addude soutien ma, wona addude soutien ma e nder Titonde, mais addude soutien ma e nder Full TV. Donc a jarnama no feewi. En tant que petit frère, eti ko fodde ma, sa waɗi ɗum aɗa foti waɗde, sa waɗani aɗa foti waɗde. Relation am e Big Baba, hada kam nadde hen, mi jarna tous les admirateurs et les admiratrices arnoɓe hanki e la case. C'est vrai, ɓe ngari pour Big Baba, ɓe ngari pour Yoro, mais l'honneur ko Big Baba. Parce que hande so waɗi organisé, yimɓe ngarani, c'est vrai, mamin dañ ko muusi men, mais je pense que kanko ɓurata dañde ko muusi mo. Donc mi wiyan mo tan to nanguno ɗo, yo continue nangude toon, parce que aduna ko noon tan, yimɓe ɓe aɗa wawi sodde hunde kala ha heddo yimɓe. Yimɓe a wawa sodde ɓe, a wawa weltinde neɗɗo kadi pour yo ar e programme ma. Donc so neɗɗo acci haajuji mum, acci hammuji mum, ari tawterde ko mbaɗata ko, firti ko won ko mbaɗɗa ha jaran ɓe ummaade e nder galle mumen pour arde assister ɗum ɗon. Donc ɗum ɗon mi jarni hen Mauritanie naaɓe fof fof. Mauritanie, hay Malien hanki ari ɗon, mo ngannduɗaa kaw Boubacar Sow, gonɗo Mali, kaw am gooto. Ses frères étaient là. Donc wonano Haalpulaar tan wonno ɗon. Il y a même des Bambara, il y avait des Saraxule, des Bambara, Safalɓe fof. Safalɓe e fof. Donc c'était un public mixte. Donc ɗum aussi kadi weeɓaani. Big, ko adi fof, c'est un professionnel. E min, j'aime bien neɗɗo sinno liggo hen hunde, essaye wonde hen professionnel, parce que neɗɗo kala ka andanani ou bien kala ka wawanani, a wawa wadde hen ko yimɓe ɓe mbaɗata approuvé. Donc c'est un professionnel e banggueji kewɗi. Et puis c'est un caméléon. So mi wi caméléon, woni holɗum? Ko doño e banggue, ko doño mo heewi wutteji, waɗo wela e ko e banggue comédie. Parce que so welama o waɗa one man show. Je pense que c'était la première fois, il me l'a même dit, que o joue théâtre avec les d'autres artistes aji et tout ça là. Donc o heewi wadde tan ko waɗata ko. Et puis ɗum weeɓani aussi, nangude public une heure de temps, 2 heures de temps, taw ko an tan gooto, c'est pas facile. Relation professionnelle adi hakkunde meɗen. Omo apprécier ko mbaɗanmi, mboɗo apprécier ko waɗata ko. Et on rêvait toujours aussi liggade hunde hakkunde am e makko. Et je le voulais tellement, parce que yiɗɓe ɗiɗo wawi wadde tan affaire o rewa lawol. Mboɗo yiɗno ɗum, omo yiɗno ɗum. On a essayé ça e nder jeewo, hawre Covid ari, o wawano déplacede. Donc min essaye ɗum kadi hakkunde am e makko, ça n'a pas marché. Donc Amani ari essaye ɗum, affaire o marché. Donc woni ko yande hawra e tellade. E nder ɗum ɗon kadi, liggey amen no weeɓi, parce que holko tagi no weeɓi? Saɗa liggoɗo e ganduɗo, saɗa liggoɗo e aussi kadi un professionnel, affaire o weeɓat. Donc min ngala problème e banggue liggey o, min ngala problème e banggue jeu o, min ngala problème. So min ɓelama ni, min mbasa wadde répétition. Mbaɗon improvisé, parce que mi yiɗum, voilà, mi yiɗum voilà, effectivement, voilà, spectacle o ɗon mbaɗi hen improvisé. Min mbaɗi hen ko improvisé, malgré min mbaɗi répété, mais aussi il y a de l'improvisation. Sa yi yimɓe ɓe mbatta sentir ɗum noon, ko ɗum ɗo ko improvisation ou bien ɗum ɗo mbaɗa répété, parce que c'est des professionnels, plus particulièrement kanko. Donc je salue déjà initiative o, parce que ko Mauritanien, je suis Sénégalais. Et puis maayo ala keerol, maayo ala keerol, o prouvi ɗum. Et puis toujours mbiyanmi culture ko goto. Donc leñol wawa yaade taw culture mum yahani. Et puis so leñol dañi des grosses pointures comme Big Baba, je pense que foti tan ko nangude hen, foti tan ko pusde ɓe e encouragede ɓe, comme no min mbaɗiri ni hanki ni. Donc ko weltare liggodade e makko, ko weltare aussi kadi o déplacé mi, mi softa e woppa haajuji am, woppa fof am pour arde ha ɗo e henna. Ete kadi o déplacé ani mi tan pour ar tan min joue, après non non non, o wi kam haalnam cachet ma. Je lui dis que min mi wawa wiide ma cachet, parce que on est des frères. Donc o wi kam mais ko liggey, malgré on est des frères, malgré aussi enen ndendi liggey o, mais ko liggey. Liggey noon so yonti ko liggey tan quoi. Donc min poɗodiri hen hakke 15 jours, hay goto wawa haalde goɗɗo o ko ɗum joɓata kam, ɗum joɓata kam. Donc cela veut dire que goto kala ne yiɗani goɗɗo o. Il a fallu que manager makko intervenir e nder discussion o, mbele affaire o waawa min daña konngol to min mbaawi. Voilà, c'est ça quoi. Kanko professionnel par rapport aussi e fannuuji ɗi kala. C'est ça, c'est ça. Il est bien aussi structuré quoi, c'est quelque chose qui est très important. Effectivement, effectivement. Donc ko ɗum ɗon, et puis je pense que c'est un exemple aussi pour tout le monde. C'est un exemple pour tout le monde que yimɓe ɓe foti ko jokkondirde. Yimɓe foti ko so yimɓe ndenndi liggey, je pense que frontière fotani barde hunde nde. So tawi en ngarti exactement, parce que programme o won sikkoɓe wonde organisation o ko Yero e Big Baba, parce que par rapport nde affiche o yaltiri ni omo wawno wiide wonde Yero ko invité, invité d'honneur walla ɗum ɗo, kono o waɗi hen ko photo ma, o waɗi hen ko photo makko, ça montre ko aussi non seulement ko professionnel kono kadi wona haaside. Won hanki tan, je pense won wiyano spectacle Yoro en o, mbimi o heɓe tooñam. Spectacle Yoro en wona spectacle Yoro en, ko spectacle Big Baba Hammat Lamine. Kanko waɗi spectacle o, kanko luwi, kanko waɗi fof, kanko jetti fof. Minen min mbaɗi ko tan ummade Dakar e nanngude e promotion o e addude aussi Full TV pour plus de visibilité ko min mbaɗata ko, e aussi kadi hollude yimɓe ɓe vraiment ko ni foti waade. So wayini ni foti waade, so wayani ni kadi ni foti waade. Parce que Mauritanie e Sénégal ko gootum. Donc sa woni Mauritanie a dañi banndiraaɗo Sénégal, sa dañi woni Sénégal a dañi banndiraaɗo Mauritanie. Donc ko deux pays mo ngannduɗaa e Gambie, Mauritanie, Sénégal, Gambie, ɓe mbaawa seerndude, ɓe mbaawa kadi gooto, hay pays gooto waawa yaade woppa goɗɗo o, parce que ko population mixte mo ngannduɗaa kamɓe ndenndi fof fof maɓɓe, kamɓe ndenndi hay plawuuji. Donc ɗum ɗon vraiment ça fait plaisir aussi kadi échange oɗo, parce que goo ko expérience, ɗiɗaɓelo ko échange aussi, parce que art aussi kadi ko échange. Hay gooto jogaani monopole o, y a pas de meilleur. Gooto kala ko meilleur e domaine mum, et puis lui dans son domaine il est le meilleur quoi, vraiment. Dans son domaine il est le meilleur, effectivement. Ɗum aussi en mbaɗa ɗum confirmé ne hannirta ni henna. Kono noon Mohamed Lamine, min wonɗo jiɗmi arde, holko tagi aan e Yero toujours kewɗon tan ko jofondirde, ndugdon haa wula kono hay gooto yiyata tigi rigi ha jooni kurfeññeeje? Kurfeññeeje ngara. Ko tagi ɗum ɗo, kanko woni tappet walla ka woni tappet? Non, minen ɗin fof ko hara tappetaji mbaɗata. Non, mi ronki famde. Mboɗo anndi Mamadou Lamine wiyata wonde somi jooɗiima e ma. Eywa, Yero aussi la même chose, sa renaki mi. Eywa, rewo ɗon kadi haala ko haalanno ko. Eywa, yimɓe fof njala. Mais duo mon ko duo de l'année, sen mbelama mbiyen. Mohamed Lamine, en jii a waddi théâtre e fulɓe heewɓe wonɓe toon to Sénégal, kono noon hakkunde ma e Yero, ille mataw ɓuri jogaade ampleur. Holko saabi ɗum? Bon, comme il a su dire, no wini rek. Mi waddi toon e heewɓe, mi waddi ɗo aussi e heewɓe, kanko aussi pareil. Mais hakkunde amen so waɗi ampleur, c'est ce que au fait peut-être yimɓe en paɗno ɗum, public o, min ko ɗum mbiyam. En plus de ça, ko Mauritanien ummiɗo yehi Sénégal, kadi sketch aji ɗi no leliri ni, ça a été bien écrit. Là je le félicite très bien aussi. Que on n'avait pas kadi programmé ça comme no yimɓe cikkirta ni. Parce que c'est en espace d'une semaine que je suis parti, et puis ngarmi, parce que voyage gonnomi, ngarmi et puis min mbaɗi ɗum, ça a marché. Alhamdulillah, mais marchini ɗum exactement pour amin, les gens ils attendaient le duo. Eɓe panno duo. Panno duo. Et nous kadi nous avons beaucoup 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 voulu ça avant. Allah waɗi noon ha min keɓi le grand là, le producteur de Abdou One, PDG Amani TV, qu'on remercie aussi beaucoup d'avoir pensé vraiment à faire le duo. Omo jeeno aussi pareillement. Ouais. Wallahi, parce que c'était aussi ruttude mo Teddungal. Teddungal. Parce que min parrain jam e marraine jam toujours c'est comme ça, c'est des gens que min, même so tawi won ɗo menɗa heedande mi ɓooyi, je te cible. C'est ko wona kopporeeje ƴewra ko neɗɗagal. En jii wonde haali en e ɓe woni ɓe mbaɗa pareeje ko. Parce que toon kopporeeje Allah resndi kam hannde yimɓe jogiiɓe ɗum, mais mi meeɗa ñaamde maɓɓe sans ogiya. Est-ce que gars ɓe ngara spectacle am? Mais mbeɗa anndi ɓe, ɓe nganndi kam, c'est des gens qui peuvent faire. Mais j'ai jamais demandé pour mon spectacle, wallahi lazim. Tigi, tigi. Mais won ko haawi min e ma. Neɗɗo no wona naalanke, taw jokkondirani e naalankooɓe. Kono mi yii e nder oɗon programme, mi woni ɗo heen e nder Mauritanie pendant plus de 10 ans, kono mi heewani ɗo njiimi ɗum. Njiimi ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe mawɓe, jogiiɓe public, ko kañumen ngonnoo e nder organisation hee. Ouais. Ɗum ne kadi aussi, oɗon secret. Ɗum woni secret am min o. Au fait, minen, c'est comme une famille, hein. Artiste uji ɓe jokkondirmi ɓe, eɓe keewi. No waɗi moom jokkondirani. Parce que min, je ne triche pas. Le baron wi wonde ko lobbyji ngoodi. Ko lobbyji ngoodi, voilà, il a raison. Ko lobbyji ngoodi. Donc, min, no mbimami, minen, min, personnellement, jogiimi ko esprit Pablo Escobar, tu vois. Je suis le Pablo Escobar de l'art. Mauritanie. Partout ça yiɗi. Parce que soit tu es avec moi, soit tu es contre moi. Soit je t'aime, soit je t'aime pas. Je suis comme ça, quoi. Mais à la philosophie de traîner avec un artiste, demain de dire certaines choses de mal sur lui. Ou bien de traîner avec lui, hannde, yimɓe njehi janngo, vous ne parlez pas, ɓaawo janngo ngartiɗon, ɓaftinel, mbiya mo haydara wawa. Non, non. Si je suis avec toi, je te soutiens à 100%. Ko mbawɗa waɗde fof e aduna. Et si so mi dañi hunde, gila e nder famille am, gila e fof, tu es avec moi. On souffre ensemble, on tombe ensemble, on se relève ensemble. Sa waɗi programme, mi waɗata ɗum ko programme am, mbaɗam ɗum pour que ça réussisse. Et moralement, physiquement, kala ko miijiɗa. Donc, eux aussi, ce qu'ils font pour moi, ko hunde mo mi wawa yobde. Mais nous vivons tous comme ça, quoi, entre nous. Ça y est, c'est des artistes qui laissent leurs affaires. Ɓe natti wonde artiste uji, eɓe traîne, eɓe organise, e pooɗo chaise uji, eɓe coodoye ga ndiyam. Et puis, c'est des grands artistes. Hannde ɓe ponno arde ɓe pooɗo chaise uji maɓɓe jooɗo. Ɓe pawdira koyɗe. Mais non. Ja yeeyde ticket. A meeɗa yi ɗum. Des grands artistes qui vendent des tickets. Ƴetta ticket ji, kamɓe eɓe nawana ɗum Yimɓe, eɓe totta ɗum public, eɓe nodde, eɓe njaha. Donc, c'est des gens que min, en tout cas, mo mi wawa yobde. MJ Mahen, c'est des potes qui ferment leur boutique. Boutique aji men ko téléphone aji mawɗi njeeyat, mais ɓe nguddat. Weus en jogii ko parking de voiture. Donc c'est des gens qui, ɓe nguddat ko ɓe njeeyi ko, ɓe ngara e am min o. Et c'est pareil pour moi, là où je suis, saɗa waɗa hunde, j'attends pas que tu m'appelles. Ko noon min, ɗum woni lobby amen minen. Mais la seule différence que min njiɗa hypocrisie entre nous. Tu le fais une fois avec Yero, on te sort, tu es out. D'accord. Mi yii aussi ɓen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko jooni puɗɗoto ngummo hakkunde nokku e nokku, toon to Boge, joomum en ngara uniquement pour spectacle ma. Hannde ɓeɗon sukaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde ko aan woni daarogal mumen, holko mbiyata ɓe par rapport aussi ko ɓe mbaɗata ko? Nde tawno hannde heewi wiyeteeɓe wonde ko mogiyankooɓe, joomum en njaggira tan ko yimɓe jalniiɓe, te ɓe ngannda e nder mogo ɗum ko meccal woni ɗoon. Sabu ɗum hannde Big Baba nana woni e nder galle mum, machallah, so tawi sa ari a tawi ɗum ɗoon, a respectat ɗum aussi. Sa yehi toon to Yero, sa ari a tawi ɗum e nder galle mum, a hokka ɗum respect total. Ça veut dire que métier mo neɗɗo waɗata o, ko heen o wawata wonde, kadi ko heen o wawata teddide, kadi ko heen o wawata haa jooni suurde ɓesngu makko. Hannde hol message mo poɗɗa lancude ɓe kamɓe? Ko mbiyatmi ɓe ko rek, kamɓe fof, de croire en eux. Et toujours, neɗɗo, so tawi on te dit des choses qu'on ne devrait pas, walla on te sous-estime, ah non, estime-toi heureux d'abord, parce que y a des gens qui te donnent de la force. Parce que neɗɗo wima ma a yettotaako, ɓennuɗon, après njeccitɗaa mo, mbiyaa mo, "Salamu alaikum." Mais il ne faut jamais avoir de la haine pour lui. Mais montre-lui, c'est Dieu qui est au contrôle, c'est pas toi, c'est pas moi. Mais ce que je veux faire, moi, c'est comme ça. Ce que je veux faire, haɗat kam waɗde ɗum, une chose, ko maayde. Tigi. C'est pour cela que je promets difficilement. Si je te promets, e wonkii neenam, so tawi mi maayi, mi diw, mi sor, tu auras ce que tu veux, mais tu ne sauras pas comment je l'ai eu. Machallah. Ko noon tigi rigi ko Big Baba. Somo haala a annda tigi rigi ko haalata ko, ko e nder luggere ɓernde makko ittata ɗum. Te kadi aussi ko neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma watta tricher. Ko woni e ɓernde mum ko ɗum woni ko yaltinta. Kadi courage mo jogi o, Yero, alay sago ngarta heen hay sinno ko seeɗa nde tawno programme o won wiiɓe wonde wonano e temps mo nganndanɗaa hoore ma poɗɗo wawde ƴettede, nde tawno no wonno festival mawɗo gonɗo ɗo heen. Kono kanko hay oɗon jour veille o, ɓernde makko dirani ɓosani. Eywa, ko ɗo woni mo joue play e nder oɗon ɗum omo annduno salle o hewat, kono non seulement ko jogaade public ɓe nganndanɗaa makko responsable uji. En kaldi heen min e makko haɗa kam arde, mbimomi joom ɓernde laaɓɗi hoyata jamais. Hoyata. Hay so taw ko 1000 spectacle no wonno e nder Mauritanie, ya taw joomum holko taggi ɗum waɗde spectacle o, ya taw ko bonnude, ya taw ko fewnude, ya taw ko concurrence, ya taw ko fof, parce que chacun e initiative mum, kañum tan andi holko taggi o waɗi ɗum ɗon. Mais sa jogima ɓernde laaɓnde e maɗa, ɓernde laaɓnde faade yimɓe ɓe, wallahi wona ko haali ɗuma, wona talent ma noddata yimɓe ɓe, wona faydagal ma, mais ko Allah addata yimɓe ɓe. Ngam ɓernde ma laaɓde. Ngam ɓernde ma laaɓde. Ɗum tagi neɗɗo e duwaw aussi. Mais neɗɗo aussi ɗum, cela veut dire que kala ko neɗɗo no waɗa tan yo waɗ ɗum e ɓernde laaɓnde. Wasa waɗde ɗum tan e peut-être il y a quelque chose qui se cache derrière e nder ko waɗata ko. Donc noon kala ko neɗɗo waɗi e waɗi ɗum e naturalité, ina heewi tan joomiraaɗo joom baawɗo o fawa heen junngo mum. Keyete ko ɗum Allah holliri hanki. Machallah, public o nootiima, dow e les fof no heewi yimɓe. Ɗum ko fierté. Notre premier objectif c'était quoi? Arɓe ɗo heen ɓe yo ɓe mbelto. E min sentiri e nder spectacle o ɓe mbeltiima e te min tottani ɓe ko min njinno tottude ɓe ko, parce que dernier sketch o min e makko amin fotno sippirde heen, parce que fotnomi ko rondaade mo gila dow ha les, fukko mo hakkunde la case, yimɓe fof njiya. Rondaade Big Baba no weeɓi cikkuɗa? La ilaha. Rondaade Big Baba. Onon noon on fayta DJ. Wonde gorko wona mawnude becce a. Hein? Wonde gorko wona mawnude becce a. C'est que min woni problème mo Ɗum tan muusi kam e spectacle o. So taw mi dañi heen ko muusimi ko oɗon sketch ko tagi o bennani tan. Ɗum muusimi parce que e nder répétition o tan ngandumi oɗo mi liɓat mo. Fotaani muusde mo de, anda so Allah ko jogorno hoyde. Non mais écoute, min je savais que mboɗo jogi, min je savais que min jogii point fort o. Parce que e nder répétition o wiyami non keecam ki. Non keeci ki ne ɗumini, non horam nde nani muus. Mbimi kaw a ɗum hattama sup, mboɗo andi ni. Kanko waɗiri noon programme o parce que no mbimomi jouen, comment dirais-je, jamal o, comme ça pawen hen sipro o, guddiren andu haaju ma. O wi kam non non. O wahlit affaire o, wallahi lazim o wahlit affaire o. O wi kam non, on va jouer jamal. Après pawen hen andu haaju ma o. Après sakkirden, parce que omo andi minuit so yoni tan la case utot, parce que kanko ko ɓuri kam famde. Mais noon ko noon, bon, peut-être ko noon Allah hoddiri. Mais vraiment c'est pour dire que tan ko min njinno waɗande public o. Non non non, hatta ɗo, parce que déjà ya andu haaju ma deuxième saison sa renaki, inchallahu rabbi, c'est bientôt. Et puis min e yiɗdam e yiyandam foti wonde ko nder Mauritanie. Donc oɗon teddungal ko teddungal Mauritanie naaɓe. Deuxième saison andu haaju ma tournete ko ɗo e nder Mauritanie. Donc et puis il y aura d'autres programmes, hein. So min gummima ɗo, min fayi ko Kaheeɗi, toon kam o waawaa haalde no haa min mbaasa sippirde, parce que ko dogi ɗum ɗo heen. Kono Kaheeɗi le 30, Kaheeɗinaaɓe paɗee amen le 30 o, inchallahu rabbi, ça va chauffer. Amin foti jouer aussi Bogge le 2, inchallahu rabbi. Caggal ɗum ɗo noon, peut-être avec le temps ma en programme goɗɗi, inchallahu rabbi, parce que le meilleur reste à venir. Jeernoɗaa ko ɓiɓɓe. Kanko ko sirage o waɗatno. Mais Yero, holko tagi oɗon waɗi fiere golle mum, mais an a waɗaani fiere nder golle ma quoi? Très bonne question, parce que scénario o ko ɗum woni faandaare mum. Woni holɗum? Soit a yiyat neɗɗo wona e golle, ou bien neɗɗo ummo Fuuta, ara e teeru, addi ɗum ko yiilaade. Addi ɗum ko so dañi o nafa jinnaaɓe makko, o nafa banndiraaɓe makko. O ara tan nguurndam teeru ou bien nguurndam to o ari ɗo nawa mo. O yejjita ko addunoo mo ko, o yejjita aussi kadi faandaare makko. Donc, raison pour laquelle min gaddi problème o e solution o en même temps. So a ƴeewi e nder film o, a yiyat problème o woni hol yon Yoro. Kañum woni problème o, mais solution o ko Hamad Lamine. Parce que omo anndi holko tagi mo ummaade to heen, o yawaani liggey mo jogii o, heewi famɗinde njaami haa mbaɗmi bloqué, kanko walley kam. Donc cela veut dire que ko jolfuɓe mbiyata ko reer tëdd mooy wallu reer doxi. Donc ki nga xam dafa reer tëdd, moom mooy dimbali ki reer doxi ji. Donc sirru scénario o, c'était ça. C'était pour attirer hakkillaaji yimɓe ɓe, woni danniiɓe e caggal leydi e d'autre part, ɓe mbaasa yejjitde faandaare maɓɓe. Ɓe mbaasa yiyde gooto fof, ɗum ko deux enseignements. Déjà mbaasa yejjitde faandaare ma, ko tagi ma ummaade wuro ma haa ngara ɗo heen. Troisièmement aussi kadi, kala ko neɗɗo dañi comme métier, il y a pas de sot métier. Alaa métier mo ngannduɗaa, so neɗɗo teddini métier mum tan, métier mum teddinan mo. C'est comme ça qu'on dit, si l'homme nourrit son art, son art va le nourrir. Donc mi juɓɓat heen, naane a wi métier de comédien, en taade koye métier min ngoni. C'est un métier noble. Et puis, kaangaaɗo wattaa o métier, hein. Je te dis, c'est un métier noble. Parce que jalnude neɗɗo weeɓaani. So mi ndaarii ma hannde tan, mi wii ma DJ Dou aɗa soofi. Automatiquement a yiyat hoore ma. Donc, waɗde haa neɗɗo jala, c'est pas donné à n'importe qui. Et c'est pas facile aussi kadi. Il faut que yimɓe ngannda ɗum ɗoon. Ko liggey, ko meccal mo ngannduɗaa. Et puis, ɗayɗo wattaa théâtre, hein. Ɗayɗo wattaa théâtre. A waawaa daanii ɗo mbiɗa aɗa findina. Hay so taw min pinaani, eɗen eto. Mais c'est tout juste famminde yimɓe ɓe. Parce que théâtre ou bien le mot comédie, omo nanndi seeɗa ko faati e fijirde. Raison pour laquelle an gonɗo heen o, sa mbaɗaani heen fulla ma e fayda ma, yimɓe nanngirat ma ko peut-être ɓoccoonde, ou bien huywere, ou bien mo yiɗaani hay dara. Mais hannde min dey, mboɗo waawi wiyde ko so mi wuuraani so wonaa kaalis art. Gasi. Big, Big. Ok, ko noon tigi rigi, mboɗo anndi en ngari ɗo nagge wayde ladde albarka. Jooni émission men gasat. So tawi mboɗo huccindira e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo grand frère uji ɗiɗi, mboɗo joga heen coftal kadi aussi, nde tawnoo so tawi yimɓe mbaɗi carrière tan, a waawat naamndaade ɗumen, hay sinno so tawi a jiimaani e joom nokku mo nganndanɗaa hoore ma o ɗo, ni mbaawɗaa ƴeewde haa mbaawa poser ɗumen question. Big, est-ce que spectacle uji ɗiɗo pattam lañi ko e nder Mauritanie tan haaɗi, walla ne waawi dañeede un peu partout dans le monde, nde tawnoo Allah ne rokku ma fartaŋŋe, aɗa waawi français, aɗa waawi haa jooni safroore, aɗa waawi pulaar o, fa tabarakallah, machallah, yo Allah yo ɓeyda. Ɗum aussi, c'est pas donné à tout le monde. Nde tawnoo heewɓe ene mbaawi waɗde ma consommer par rapport à ça. Est-ce que hannde aɗa pari pour waɗde spectacle o, par exemple, ko wayno Grand Théâtre walla ko wayno CICES? Ɗum minen emin ɗomɗa ɗum. Merci pour la question. No mbiimaami ni, aɗa waawi ruttaade tan mbiyaa DJ Dou, est-ce que décembre mbattaa? CICES. CICES. Gasi. Acca. Yero. Ay. Ne waawi wonde de, ene wona. Mi julnorako e miijooji ɗi ɗo. Ne wona CICES, ne wona Grand Théâtre, ne wona Bergerie. Parce que je suis quelqu'un qui n'attend pas. Parce que des fois yimɓe sa faɗii ɓe, ils doutent de toi. Enen e renndo men ngo, renndo haalpulaar, en ngalaa des producteurs, en ngalaa des vrais producteurs. Jogiɗen ko wayi no DJ Dou en, ndenta, mbiya ngadden, mbaɗanen Yero walla mbaɗanen Big Baba. Te vous n'avez pas cette force. O wadde 50 000, o wadde 100 000, o wadde 200 000, o wadde 300 000. Tu vois un peu. Donc ɗum, c'est pas de la production. Mais ko juste yidde wallude joomum, kiram. Donc an artiste o, si tu as les moyens de t'autoproduire, je ne vois pas pourquoi, tu t'autoproduis et puis tu gagnes. Les gens qui sont avec toi keɓa heen seeɗa seeɗa, si kañum ko seeɗa seeɗa tan yimɓe fof keɓat. Après seeɗa seeɗa ko kañum heewata quoi. Mais hebbinta ɗum fof ko an o grandeur mo jogiɗaa e waɗande hoore ma, tu vois. Nana ari ambassadeur so ɓenni nder korte emin jewta, min yewtidi e grand am gooto e Junior le petit. Salle ambassadeur artiste mauritanien meeɗaa ƴettude ɗon. Je dis bien. Ah bon? Meeɗaa. Ko promoteur ƴetti, hay ɗum nde promoteur ƴetti nde to min mi joui ɗon. Artiste goɗɗo mauritanien, artiste mauritanien joue nder ambassadeur ko journal ɗon, mais min kam min produise avec mon argent. Wonkinenam 2 semaines. Mi yaltini affiche am, le DG de l'opérateur mo liggotto mo yii ɗum, noddi kam téléphone, wii kam tu viens dans mon bureau. Ngarmi, o wii kam pourquoi mbeɗa yii affiche ma, mi yiyaani heen logo amin. Mbi mo: parce que min aɗani, mi namdaki mo sponsor. Wi kam: est-ce que aɗa seeɗi? Mbi mo: ko fin d'année, wona décembre. Joni décembre, budget budget ala. Wi kam: an, tout ce que tu fais, tu as deux budgets. Mi yiɗa jaha to logo yam ala hen, je m'en fous no yarata e no wawata yarata. Enlève cette affiche, mbatta goɗɗo, tu m'amènes ta lettre demain. Woni holɓen ɗum noon, mboɗa waɗi kam précédé, en ndokkat ɓe en exclusivité. Woni Mattel. Woni Mattel. Woni Mattel. Min ndokka ɗum en exclusivité. A faami, ɓe ndokkam cuusal, mais taw déjà mi wallahi ko inde sehil am. Jour on jaami, mbiɗa ɓorni culotte pour tottude debbo o haalis. Nde o yii kam nde, omo yeeɓa kam e télé, o wii kam: comment, est-ce que gonga quoi? Min ari ƴettude sac o. Nde o haali prix o, janmi, mi yaani mo Wow, yom nice. Wirtima o million. Sikki mi artata. Wirtima million. Wirtima million, o sikki. Wallahi million nde gartumi makko nde, million weerno ƴeewede, 2 millions spectacle. O filmi, kanko debbo, o filmi spectacle, o dari, o yeeɓi haa gasi, o wi kam: meeɗa yiide spectacle mbaɗɗo ni, wonde poli, duusi jam tunwaani, haydara tunwaani. J'ai jamais vu un public comme ça. Kadi mi nani yimɓe ngar, non seulement wino wonde tawi on ngari, on fof mo on njal, kadi so ɗon gooto mo on ngoy. Et c'est passé comme ça. Mais ɗum holno waɗirta gasi yimɓe njala haa koyɗo para kadi ngoya? Et tout se retrouve dans le théâtre. Hein? Tout se retrouve dans le théâtre. Fof nan nde. Fof nan nde. Ɗum noon ko choix. Toute chose, c'est un choix. Comme moi, j'ai fait un choix, kala ko mbeɗa waɗa, si ma mère me dit: tu t'en sortiras, Ça va. Ɗum woni ko mbinomi nani duwaw ko. Ɗum woni mbiɗa duwaw nde ƴewmami mosmi e sukaɓe ɓe. Le conseil que je les donne ou que je donne à tout le monde ko toppitaade jinnaaɓe mum, wona mawni, mais toppitoɗen jinnaaɓe mawɓe ɓe no feewi quoi. Surtout duwaw maɓɓe o nafa men no feewi. En tout cas, min personnellement, je parle en connaissance de cause, si ma mère se réveille, me dit yo Allah newnu, mi ala doute. Et mes potes pareil, conseil goto mbiyatmi, nos parents, heddi ko fof. Konngol ma cakkiringol. Je vous remercie, je remercie, je remercie, je remercie, je remercie vraiment mon ami, mon frère Yero. Ça, parce que moi, wonno jettoɗen, on n'est plus artiste quoi. Moi, je suis comme ça naturellement. On est des frères. Je m'implique dans ta famille, je suis dans ta famille. Tu es comme mon frère quoi. Non, gurdam. Et an aussi, je te remercie d'avoir fait le déplacement avec mon grand réalisateur aussi, que je remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Très poli, vraiment. Yo Allah junnu hakkunde mon, junnu hakkunde men enen kala. Hokka en jam, hokka en sutura, hokka en wuurde ko juuti haa mbaawen weltinde chaque jour, mais haa mbaawen continuer jalnude yimɓe, mbasen wonande commerçantji walla ɗannoɗen dogen. Yero ko commerçant. Yero, konngol ma cakkitiigol e nder buddi émission mo nganndanɗaa hoore ma ko ɗo e nder Mauritanie e galle sehil ma, giɗo ma Big. Ko weltaare, ko weltaare, parce que o rokki kam encore une fois occasion. Peut-être la première fois mo joumi la c'est avec Boubs Production en 2018. Kanko rokki mi encore occasion waawde prestore e devant public makko e public am en même temps. C'est pas facile. Amin jaarnoo mo heen no feewi, no feewi, et puis haaɗaani ɗon. Parce que o wi kam so en ngummiima toon en njahat to, en njahat to, en njahat to, en njahat to, donc ko kanko jaarnetee, kanko jaarnetee dans un premier temps. E équipe makko gonɗo caggal o fof, o haali haala, parce que ko sa yii Abda MCN, ɓe ɗon fof, c'est des grosses pointures de la musique mauritanienne. Donc, so ɓe ngoppi haajuuji maɓɓe, e ɗum woni noon fof, ɓe ɓuri wontude organisateurs, cela veut dire que il y a relation mo ngannduɗaa vraiment véridique et pure et dure quoi. E ɗum satti hannde e renndo ngo, parce que relationuuji, la plupart ko relationuuji intérêt. Donc, so a dañi yimɓe wayɓe noon, cela veut dire que ko goonga woni ɗon. Amin calmina aussi kadi, o rokki kam occasion aussi kadi waawde yiyoyaade e esiraaɓe am ɓe. Parce que min hannde mboɗo waawi wiyde mboɗo jogii koyngal au niveau de Sénégal, mais mboɗo jogii koyngal e nder Mauritanie. Parce que mboɗo jogii debbo jeyaa ko Mauritanie, donc c'est une Mauritanienne. Mi salmini jinnaaɓe makko ko wayno Aissata Gaye Diop. Wasata inchallahu rabbi mo o duusa mi yaha, taara mi. Ɗum kam ɓeddani men bambo quoi. Ɗum grand ɓiɗo fof no mbayde nak. Ah, mais loolu la nag quoi, oui. Non, mi paraani quoi. Bisimilla heen. Mais a woppata mi ala esiraaɓe am ɓe, mi ala ɗo debbo tan, ou bien ala debbo tan, ala. Eey, jokku, jokku. Voilà, woppi mi esiraaɓe am ɓe noon, ko esiraaɗo weeɓaani noon. Ko no leppi woto tagdo en, en so waawi affaire o, mero hepta boyo. Mais ka nawluɗo de, ka haali ɗum. Haydara, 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 haydara. Et puis, amin salmina aussi Babou Mar Sarr e banndiraaɓe makko fof, e jeyaaɓe Cilɓe Mbañ Samba. Mboɗo salmina aussi kadi jeewo galle, jooɗiiɗo galle to, jooɗiiɗo Sénégal. E mboɗo salmina. O wonno jaaride Big Baba. On wonno jaaride Big Baba nde warno Sénégal. Mais malheureusement, ɓe ɗeɓaani yiidirde parce que affaire o no faaɗi. Donc haa jooni omoni woya ɗum. O wi min woni mo yiɗa addude Big Baba galle. Donc, sahaa haɗaani hay gooto. Mboɗo salmina aussi kadi Aminata, woni lembel am, mo ngannduɗaa mboɗo waawi wiyde hannde so en njooɗiima e Ayaw Full TV, o waɗi heen participé ko heewi. So mi wii participation noon, e bannge miijo, e bannge suusnude mi, parce que min sahaaji mi jogaaki fit hono Big Baba. A faami? Sahaaji mboɗo hula, sahaaji mboɗo hula parce que, mais kanko so mi huli o suusnat kam. Et ɗum, je pense que c'est vraiment important aussi kadi to heediri bannge mo heediri o, rokkude mi courage e siftorde mi aussi kadi no mbaami e no potmi e mes qualités et tout ça là. Parce que ko waaji ɓe mbiyata ko ngonɗaa jaambaar ko, jaambaar ko, so a dañi gonɗo caggal biyoo ma ko a mbaroodi, tan a wontan mbaroodi, hay so ko mbeewa ngonnoɗaa quoi. Donc, je remercie tout le monde, PDG Titonde, Mor, caméraman, e assistant makko, e Mo Mélodie aussi kadi, mo ngannduɗaa mon frère, et puis vraiment, mo ngannduɗaa neɗɗo moƴƴo, gila min nganndu mo mi haa jooni, min meeɗaa yiide double visage e makko. Mi meeɗaa yiide ɗum, holli tan kam ko respect, e aussi kadi visage gooto. E vraiment, ɗum kadi weeɓaani. Machallah, e toute l'équipe, wonɓe caggal am, wonɓe Sénégal. Heewɓe njinnoo arde, mais ko waaji ɓe mbiyata ko, ko ɓuri heewde heƴaani e barme o, mais ƴuɓɓen heen ko ɓuri moƴƴude ko tan mbaɗen ɗum e barme o. Noon tigi rigi. Ɗum noon, eɗen nganndi ko fayi ko fof heƴaani e barme he, kono noon ko ɓuri jojjude ko, ko ɗum woni ko waɗtee heen, nde tawnoo so tawii waɗaama heen tan ene gasa fotɓe ñaamde heen ɓe fof ñaama heen haa dirtina heen. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe. Eey, paw junngo ma tan, mi salmina Fatima Kane, Ceerno Aliou Maniel Sow. Non, ko ɗo ɓe ngari, kamɓe fof ɓe mbaɗi déplacement. Arɓe ɓe fof noon a waawi. Non, mais quand même, au moins, so mi haali ɗiɗo, tato tan. Ɗo teddungal, teddungal, teddungal ko ɗo tawetee. Ɗum ɗo noon, sa wi aɗa wiya, sa wi aɗa Sokhna Fatima Kane, merci beaucoup, Mariam Sy aussi tamit depuis Canada. Arwa Sy aussi kadi, kamɓe jogii groupe yiɗɓe Yoro to Amérique aussi kadi. Banndiraaɓe mumen kamɓe fof, ɓe ñalli ko noddude mi wiide, comment no min mbaɗata haa min keɓa biyeeji? Ɗum ɗon fof ko ballal kadi ko, a faami? So neɗɗo tinii ma noon, tin mo, hay so a tinaani mo, tintin mo aɗa tini mo. E aussi, e Ceerno Aliou, mi salminii mo no feewi, no feewi, no feewi. Kalista. Kalista. Ay. Funeeram. Bi a dañi caɗeele, Kalista, a haalaani haala Kalista. O haali wona haalni mo. Exactement. Ah, banndiraaɓe. Non, mais ko gootum. Banndiraaɓe, musiɓɓe tedduɓe, heɗiiɓe, min noon konngol ngol cakkitortomi ko hoto ɗaccen haa weedu hoora, mbiyen eɗen ngasa heen ɓuri. Nde tawnoo ɓee ɗoo naalankooɓe, kala mo jogii ɗumen ene jogii ko jogii yimɓe weltinooɓe leñol. Nde tawnoo leñol fof so tawii jogori wonde, ko ma jogoo sagataaɓe yarlitiiɓe, alɗuɓe wakkiliiɓe e jannguɓe sirŋiniiɓe, ngol waasa wonde yowitiiɓe no haanirta nii henna. Ɗum noon eɗen nganndi ɓe hannde ene mbaawno haalde ɗemɗe niiniije goɗɗe, nde tawnoo Yero ene nani wolof, ene waawnoo waɗde toon focalisé. Oɗo ene waawnoo ƴettude tigi ɗo bannge français o, ene waawi nawde ɗum e nder aduna fof. Walla voilà, français o tan ene waawi nawde ɗum e nder aduna fof, parce que ko liggo international. Non mais ce qui est vraiment ko yimɓe ɓe foti faamde e Hamad Lamine woni hol ɗum. Peut-être o wona haalpulaar, mais hannde ko e nder développement culture pulaar ko golli heen ko. Ne wayno leydi gasara. Mboɗo waawi wiyde o gollaani ɗum ni e bannge saftoore mo woni. Parce que ɗum o ɓuri waɗde favorisé ni sen mbelaa ɗum. C'est ça, ɗum o ɓuri waɗde favorisé ni. Donc je pense que haalpulaar'en fof kamɓe joganiima, no wiyetee, comment dirais, Kamɓe foti ruttude mo teddungal. Kamɓe foti ruttude mo teddungal. Kono kanko kala teddungal o waɗni ɗum fof. Waɗni ɗum Fulɓe. Noon tigi rigi, Yero PDG Tiitoode e nono Full TV. Kono Full TV e Tiitoode TV ko gootum. Nde tawnoo hannde min ko mi élément Full TV. Nde tawnoo ko ɗam Allah ɗiɗam dende. Nde tawnoo ko musidɗo. Kadi aussi ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma vraiment kala ɗo ene yaha. Hay sinno so tawii min mi dañaani fartaŋŋe yahdude e mum ma haalnam. Ɗum noon kadi aussi mo waawno wiyde min ko mi boy tokoso parce que hannde ko minen poti disnaade ɓe, wona kamɓe poti disnaade min. Kono noon kadi aussi ɗo e Mauritanie ko yiɗno nela toon nde tawnoo won ko ɓeydini mi sabu ɗum Mohamed Lamine mboɗo yiyatno ɗum kadi ko naalanke mo njiɗmi korsimi nde tawnoo ko waɗata ko ene waawi ɗum. Kono hannde Yero hokki kam opportunité waawde yiide ɗum te mi tawi aussi ko neɗɗo moƴƴo. Mi tawi aussi ko neɗɗo jiɗɗo yimɓe, mi tawi aussi ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma goongiyanke aussi. Ɗum aussi c'est pas donné à tout le monde. Banndiraaɓe tedduɓe, musiɓɓe horsuɓe, ga e haalirde nde ko giɗo mon seydi mon DJ Dou, kono to caméra to ko Mor e musiɓɓe mum. Ɗum noon haa gongol, konngol wonta gongol e laawol gongol, eɗen ñaagoo Geno no wasala ɗum bonngol nde tawnoo haalde haa jooni koye jaɓaneede jeyaa tigi. Eɗen mbiya tan kay dimbe jooro samme naya. Ma min ndimbin lekki ki jooro, so Allah lamɗo jaɓi eɓe ngara ɓe ngarda e keewal e peewal. Eyyi to deux kadi aussi ko bogge. Ɗum noon inchallah ma yuɓɓu, ma yumtu, kono kadi ma jaleɗe goon cocce ñiiƴe ɗe haa laaɓa ceer. Nde tawnoo so ɓe ngari on njalat, on njaaraama.